Wuangu dangu riki mata mbaha etinda, ba ta patua mangarangiangu rukuna na Pamaringu Eti la kanal YouTube YKB GKI TV. Ba nda ta diha na pulu i Miri, mala ta hamaya. Do Miri Ala, Amama na maninggu la awangu majangga, la rehi na yena mbuhang manyaka la patingu rongu na pulu pia kali panaumu. Ya ba tuna matarua ma monunggau. Ndutu ndaki pera mau rakamadang ngahu matuamu, lupa lupa njapuna. Ma karai ko yana Miri, la dalu tamuna Mirima, i Miri Yehu Karitu. Amin. Angu mbuhanggu, na pulu na padihanda la rehi na yana, welingu la buku Wasiat. Na pingina, Wuangu hunggu maraku. Pamalangu, na kawudu 50, la mata 16 lupa la mata 23-na. Na pamanginjirunda, ya duyaka la mata 23, na mawana. Na mapamalangu wangu kameti maraku, yaya na matembika. Angu mbuhanggu la tamuna i Miri Yehu Karitu. Da banda, ya ha da mapalingu, da lu ba palaku ya, bu ndaba na kalaratu, laratu na nya pa parahayana na tau la pinu tana. Ningu papindi welingu la mbu ndabana, ya duya i panggunanja da banda. Beri kameti maraku ha, da manjadi la pa ba karai pandulangu, ruku pa aing njala, dangu la papaluhu ya mbu ndabana na mambana, na mambaraku, na mapuri, na mapaita. Dangu beri hau tanda pamalangu ya, hanggangu na malata ya la luaja, na mawulu ya la wala. Angu mbuhanggu la tamuna i Miri Yehu Karitu. Na pulu Mirinda, na pamanginjirunda la rehi na yana, na pakaluakanya na ngiara ba wotu kameti maraku, na hori papalakuda, tanda pamalangunda lai Miri Allah. Na banjaruna i Miri Allah, maninya la huratu matua la parandingu ndai. Banda kameti maraku, pawotuna tanda madanguna, ba parahayana janjina dangu i Miri Allah. Na pamanangu handakangu nanya na tanda tuturu, dangu panakaradaku lai Miri Allah na banjaruna. Angu mbuhanggu la tamuna i Miri Yehu Karitu. Na banjaru mapamalangu wangu kameti maraku, da papangu dangu nyuda, da mamaruambaya i Miri Allah, dangu da mawuwundanja na tamuna. Ba tuna, na hori bua dangaduku lurina, na hinggilunya na puluna i Miri Allah, na banjaruna i Miri Allah. Na tanda mbaha eti, riki matada, ba da ngalangu la pangitaya na panamungu dangu na mila etina i Miri, ba na etingu hau marada, ba na puhungu hau tandula. Ya duya, hi da pamalangu wangu kameti maraku. Lai nyuda, ma wangu tuturuda, ba da pamalangu ma manu lai Miri Allah. I Miri Allah, na paluhunya na mila etina, duma na banjaruna i Miri Allah, la rehi yana. Angu mbuhanggu la tamuna i Miri Yehu Karitu. Na Mirinda i Miri Yehu Karitu, yaya na manjadi kandiha paha la talaji. Malanga halanja da kameti maraku. Da hunggu maraku da pawotunda, ya duhaka da tanda pamalangunda, rukuna ma palupang na mangalang luang li ya la Mirinda i Miri Yehu Karitu. La dalu lurina nimbihuna na tau mapawai lai Miri Yehu, beri hunggu maraku mapawilingu ya. Taka na pamalangu lai Miri, rukuna ba ta paluhanya na mbuhangu, dangu na namunanda i Miri na pakatakunda. Amin. Mala ta hamaya. Do Miri Ala, Ama maninggu la awangu majangga, marinjungma Miri, la paajaru la pawuangu hunggu maraku la hangga la mandapu. Ndutu ndaki pera mau manu orka. La tamuna Mirima i Miri Yehu Karitu. Amin. Angu mbuhanggu la tamuna i Miri Yehu Karitu. Hupuna la yana na pulung na padihanda la rehi na yana. Ambu maruambadu la pa like, subscribe, dangu matawa ba ta pangalanya na padihanda la rehi na yana, la angu mbuhanda mbu ndabadaka. Na tau na mapawai lai Miri, dangu na marinjung la patandaya i Miri Yehu Karitu. Kanadu nyuta, ba ta maranga pandulangu, la dalu ba ta bua baruya na puluna i Miri, dangu angu mbuhanda la YKB. Matawa ka na papurunda wai mangulu, wai maringu, welingu lai Miri Yehu Karitu.